নমস্কার গিরিগিথানি, মি কৃষ্ণকান্ত, বিএমটিভিত্ত হাবিরে সম্ভাষা জানাউরি। আজি মি বিশিষ্ট মানু আগরে ইন্টারভিউর কা ডাহেসু বিএমটিভির মা। এ বিশিষ্ট মানুগই তানু তানুর টিম আহানে মিলিয়া নুয়া প্ল্যাটফর্ম আগো, যেগো হয়তো আমি বিগত এক বছর ধরি আমি দেখিয়ার সিএমবি, চিত্রাঙ্গদা মিউজিক্যাল ব্যানার। এ সিএমবির সম্বন্ধে আজি আমি টটরতাঙাই। এ সিএমবির সম্বন্ধে আজি মি কিয়া ইন্টারভিউ লৌরিগা বুলেতে, তানু বিগত এক বছর ধরিয়া তানু নিউজ চলিয়া আইতারা, কিন্তু এবাকা আমার সমাজে ডাঙর রিভলিউশন আহান আনানিত যিতারাগা এ চিত্রাঙ্গদা মিউজিক্যাল ব্যানারে। এ ব্যানারর আন্ডারে এবাকা নুয়া ওটিটি প্ল্যাটফর্ম আগো হংকরানিত যিতারাগা। অনেকে হারনাপাসি ওটিটি প্ল্যাটফর্মগো কিগো, যেতা আমি অ্যামাজন প্রাইম বুলিয়ার, নেটফ্লিক্স বুলিয়ার, সনি লিভ, যেতা অনলাইনে আমি যেতা ভিডিওস চেয়ার, শর্ট ফিল্ম চেয়ার, আমি ওয়েব সিরিজ চেয়ার, ঠিক ঔসাদে আমি মোবাইলেও আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে ঔসাদে প্ল্যাটফর্ম আহান পেইতাঙাইতা সিএমবি অ্যাপ্লিকেশনগোর মাধ্যমে আর কি। এবাকা চিত্রাঙ্গদা মিউজিক্যাল ব্যানারে আমার সমাজে নুয়া জিনিস আহান ইন্ট্রোডিউস করাত যারগা, যেহান আমার সমাজে কুনগই আগে নাও করেসি। পইলা তানু বিগত এক বছর তানু নিউজলো স্টার্ট করলা। এবাকা এ ওটিটি প্ল্যাটফর্ম এগোলো তানু আমার সমাজরে নুয়া নুয়া জিনিস তানু এন্টারটেইন করতাই। যেতার মা সিরিয়াল থাইতই, যেতার মা ওয়েব সিরিজ থাইতই, যেতার মা হুকাংকাং শর্ট ফিল্ম থাইতই, নিউজ থাইতই, কালচারাল ফাংশনস থাইতই, দৌর প্রোগ্রাম থাইতই, আরাকৌ কত কিতা তানু আনাত যিতারাগা আমার সমাজর কা বুলিয়া। এ ওটিটি প্ল্যাটফর্ম এহান অইলে আমার সমাজর নিয়ামপারা আর্টিস্ট যেতা গরে বইয়া আসি, যেতাই কাম বিসারতারা, তানুর কা হবা প্ল্যাটফর্ম আহান অইতই। 2 নম্বর, আমার সমাজে এন্টারটেইনমেন্ট জিনিস আহান আমি পেইতাঙাই আর কি। হাব্বিয়ে গরে বইয়া ইমা ইন্দল আসি, আমার বুজন আসি, নুয়া শৌ আসি, এতা হাব্বি তানু গরে বইয়া এন্টারটেইনমেন্ট পেইতাই। নট অনলি এন্টারটেইনমেন্ট, এডুকেশনাল রিলেটেড প্রোগ্রাম গো মাহিও তানু এ সিএমবি যেগো অ্যাপ্লিকেশনগো আছে, এ অ্যাপ্লিকেশনগো থ্রুত আনাত যিতইগা। সিএমবির যেগো এবাকা কো-ফাউন্ডারগো বারো কন্টেন্ট হেড যেগো আছে, হীরেন্দ্র সিনহা গিরকর আজি মি ইন্টারভিউহান নেনাত যিতৌগা। এহানাত আমি গিরকরাংতো আংকরতাঙাই, হারপিতাঙাই যে সিএমবিয়ে এবাকা কিতা করতারা, বারো ফিউচার প্ল্যানিং কিতা করেসি, কিসাদে তানুর প্রোগ্রাম করেসি, কিসাদে তানু করিয়া যিতাইগা, তানু শৌরে কিসাদে নুয়া নুয়া চান্স দিতাই, বা এহানাত্ত কিসাদে ইনকাম জেনারেট অইতই, মানুরে কিসাদে দিতাই, এতা হাব্বি আমি ডিটেলসে আমি হারপিতাঙাই। মি এবাকা হীরেন্দ্র সিংহ গিরকরে মি আমন্ত্রণ জানাউরি এ বিএমটিভির মা। গিরিগিথানি, হীরেনদার সম্বন্ধে এমাটিক ডাঙর ইন্ট্রোডাকশন দেনার দরকার নেই মি মনে করউরি, কিয়া বুললে দাদাই আগে আমার সমাজর নিয়ামপারা সিনেমাত কাম করিয়া আছে এজ এ ডাইরেক্টর আর কি। আমি দাদার এলা হুকাং কালেত্ত পুরি আমি হুনিয়া আহিলাং, পিছেদে দাদা সিনেমাত কাম করলো। এবাকা দাদার যেগো শৌগো বা তানুর টিম আহান মিলিয়া সিএমবি, চিত্রাঙ্গদা মিউজিক্যাল ব্যানার যে কোম্পানিগো, এ কোম্পানিগো তানু লঞ্চ করিয়া ডাঙর প্রজেক্ট আহানাত কাম করতারা। হীরেনদা, নমস্কার। নমস্কার। বিএমটিভির আমার দর্শক হাব্বিয়ে হীরেনদার ইন্টারভিউহান চানার কা বুলে বাসিয়া আসি, কিয়া বুললেতে এবাকা আমি যেহান খবর পেইলাং, তুমি চিত্রাঙ্গদা মিউজিক্যাল ব্যানার এহানলো, মানে সিএমবিলো নুয়া প্রজেক্টহান লঞ্চ করাত যারাইগা। গিরিগিথানি গাসিরে খানিপারা বাগা, এহান কিহান? নমস্কার গিরিগিথানি, মি হাবিরে এ নুয়া বছরর শুভকামনা জানাউরি। বারো বিএমটিভিরে মি নিয়ামপারা ধন্যবাদ জানাউরি, আজি যে তানুরাং আয়া মি সুবর্ণ সুযোগ আহান পেয়া দ্বি-আকচুটি কথা মাতে পারলু। তে বাগাতে আমি ওয়েব সিরিজ আমি আরম্ভ করেসি দুহান, আহান অইলতাই লকডাউন মেরিজ। আরাক আহান অইলতাই আমারতা আগেকার হরিয়ল, এবাকার বউই। পইলাই আমারতা লঞ্চ অইতেতাই এ দুহানি। আনতে লকডাউন মেরিজ এহান তাই বেসড আপন করোনা ভাইরাসর যে সময়র মাঝে কিসাদে কিসাদে লুকা লুকা বিয়া অইল। এহানর একবারে ফুললি একদম ফার্স্ট সিরিয়াল বুললে লগে ফার্স্ট কমেডি সিরিয়াল আহান আমার সমাজে নিকুলতইহান। এহানর মাঝে আমি যেহেতু ফার্স্ট নিকুলতই, কিন্তু আমি হবা, গিরিগিথানি হাবিয়ে যেমন হবা পাকা বুলিয়া ডাঙর ডাঙর আর্টিস্ট যেতা আমার সমাজর হাবিত্ত নামি দামি আর্টিস্ট উতা আমি এহানাত থসি। যেমন আমার মোর নিরঞ্জন, কানন, বারো মণি, আমি যেগো পরিত্রাণ সিনেমার মাঝে ইন্সপেক্টর করে দেখিলাং, লগে মণির আরাক নাঙ আহান আছে প্রশান্ত। তানুর লগে আরাকৌ আমি যেতা সাপোর্টিং ক্যারেক্টার আনাসি, উতাও হবা করে স্ক্রিনিং করিয়া, তানুরে হবা ট্রেন্ড করিয়া, এহানাত লামাইতা, যাহাতে সিরিয়াল এহান মানে অ্যাক্টিংর দিকেদে কমজোর না। কিন্তু অ্যাক্টিং মি ধন্যবাদ দেউরি আমার শিল্পীরে, বহুত হবা করে কাম করলা, হাব্বি হবা করে কাম করলা, নিউ কামার্স উতাও নিয়ামপারা হবা করে করলা। যাই হোক, এবাকা তানুর রিহার্সেলও না লাগে, ডাইরেক্ট শটে আইয়া অ্যাক্টিং করতারা। আচ্ছা, দাদারে মি আরাক কথা আহান মাতা দিমু নারবি। এবাকাতে যেহেতু ওটিটি প্ল্যাটফর্মগোলো অনলাইনে হাবিয়ে গরে বইয়া চেইতাইগো হান্তে। এহান কতদিন আগেত্ত দাদা কাছে প্ল্যান কররাইতা? এহানতে মোর পুতক যেবাকা আইআইএমএ গেলগা, আইআইএম করলো সময় উদয়পুরে যেবাকা করলো পিত্ত, মোরে প্রায় 6 মাস পরে তো মোরে, "পাপা, আমি এসাদে প্ল্যাটফর্ম আহান খুলিক" বুলান, মি বারো ডিনাই করলু তারে পইলা। কিয়া বুলতে, সমাজ এহান মি এতদিন এহান সিনেমা হংকরে বহুত হিনপিয়া, নিয়ামপারা হিনপিয়া ভুক্তভোগী ইয়া, মি আইয়া খানি জিরিং বুলে কাঙে আসু, আজি তুমি হারপাসো, 4-5 বছর ধরে মি কাম না করুরি। তা বারো মোরে জিত করলো, চিন্তা না করি, মি আসু যে মি বিজনেস ম্যানেজমেন্ট করুরি, আর থাইতে কিয়া ডরারতা? আমি এগো এপ হংকরতাঙাই, হংকরিয়া এপর মাঝে মোরে বুঝাইল, প্রায় 4 মাহ, 5 মাহ মোরে মোটিভেট করানির পরে মি গিয়া বুঝলু আজি নিশান, ঠিক আছে, এবাকা ইলেকট্রনিক্স দুনিয়াহান। এমনওতে আমি 100-150 টাকা দিয়া টাটা স্কাই বা যেতা অক তা টিভি রিচার্জ করে আমি চেয়ার, কিন্তু আমি তো উসাদে ফুলফিল করে না পারতাঙাই, যেহেতু আমারতা প্ল্যাটফর্ম আরতা নেই। টিভির মা দিক বুললু নারিয়ার। টিভির মা যদি প্রোগ্রাম আহান দিলে আমার তো যেতা ইয়ে দেনা লাগে, উতা মানে বহুত কঠিন আর কি জিনিসহান। আমার যেহেতু পপুলেশন নেই না। হাই, হাই, হাই। আতে এগো অইলতাই আমারতা, যেগো বাংলাদেশ আসিও দেহে পারলা, লন্ডন আসিও দেহে পারলা, বোম্বেত আসিও দেখলা, হাবিও দেখলা। মানে। অবিতরিতে কন্টেন্টহান গিয়া পড়িয়া থাইতইগা, তি যেবাগো বা রাত দেড়টা উচা, পরের দিন উচা বা জার্নি করতে উচা। উহানর কা বিলে এগো বহুত সুবিধা অইতই। হাবির কা বিলে মাত্র 100 টাকা আমি এবাকা এগো চার্জ লাগে। মিনিমাম চার্জ। মিনিমাম চার্জ, মাহানার মাজে। গিরিগিথানিগাসিরে বাগাদিং, ওটিটি প্ল্যাটফর্ম এগোত যেতা প্রোগ্রাম থাইতই, সিরিয়াল, ওয়েব সিরিজ যেতা থাইতই, উতার কা মিনিমাম সাবস্ক্রিপশনহান দেনা লাগতই। কারণহান কিয়া বুল্লেতে গিরিগিথানি, আগে আমার মানুয়ে যেতা, আমার যেতা প্রডিউসার্স, ডাইরেক্টরস আছি, তানু যেতা সিনেমা হংকরিয়া গেছিগা, উতাত ইনকাম নেইয়নির কারণে আমারতা ইন্ডাস্ট্রিগো ডেভেলপ অনা নুয়ারেরতা। এবাকা যদি হুরকাং সাবস্ক্রিপশন আহান যদি না থার, তাইলে কিন্তু এ যেহান প্ল্যাটফর্মহান তানু হংকরতারা, এহানও কিন্তু তলেদে যিতইগা। এহান মি মাতে দেবেলিং, এহান হাব্বিরে হারপানিকা থক, যাহাতে আমারে সাপোর্ট করিয়া এহানরে কিসাদে ডাঙর করানি, যাহাতে এহানাত কাম করতারা তাও পয়সা পানা, প্রডিউসার আছি তাও পয়সা পানা। আচ্ছা, এহানাত আরাক জিনিসহান মি ভিতরে হারপেইলু তাই দাদা, মানে এহানাত যেমন আর কি প্রডিউসারে প্রডিউস করতারা সিরিয়াল উসাদে বুলিয়া অইল। হ্যাঁ, হ্যাঁ। উহান যেমন লকডাউন মানে, এবাকা প্রডিউসার দুগো আছি, আগো অইল তাই দেবাশিস সিনহা বারো আরাক আগো অইতে শুভক্ষণা সিনহা। শুভক্ষণা মানে মোর ওয়াইফগো। আচ্ছা। যেহেতু ইনসাফিসিয়েন্ট ফান্ড পানার কারণে আমি নিজেত্ত ফান্ডিংও করলাং। আচ্ছা, আচ্ছা। তে এক নম্বর আর হ্যাঁ, আমি আর্টিস্ট পেমেন্ট দিয়ার। অবিতরিতে তানুরে থানা, খানা, এভরিথিং আমি বিয়ার করিয়ার। লগে আমারতা সিরিয়ালহানর এপিসোড আহান অইতে পোস্ট প্রোডাকশন মিলিয়া আমারতা নাই নাই কইলেও 25,000 টাকা খরচ। তো ও মোতাবিক চিন্তা করতে গেলে 100 টাকা কিত্তাও নেই। কিত্তাও নেই। আমি সপ্তাহানর মাজে সাতহান প্রোগ্রাম দিতাঙাই। আচ্ছা। মাহানা 30হান প্রোগ্রাম, মানে 30 দিনে। প্রত্যেক দিন প্রোগ্রাম চা পারতাই আর কি। প্রত্যেক দিন পেইতাই। আচ্ছা। প্রত্যেক দিন মানে যেমন আজি সোমবারে যেমন নিউজহান আহিল, নেক্সট সোমবারে বারো নিউজহান পেইতাই। এরপরে মুঙামুঙি প্রোগ্রাম শনিবার আহিল, বারো শনিবারে উহান পেইতাই। এরপরে মনে কর আরাক সিরিয়াল আহান আহের বৃহস্পতিবারে, উহান বারো নেক্সট বৃহস্পতিবারে পেইতাই। আচ্ছা। উইকলি মানে জিনিস আইতে থাইতই। এপিসোড এপিসোড হিসাবে। এপিসোড এপিসোড যিতইগা। আচ্ছা। এপিসোড আগো 20 মিনিট, 22 মিনিটরতা। আর মি আরাকউ জিনিস আহান মি মানে ভিতরেত্ত হারপেইলু তাই, এসাদে সিরিয়াল আকহান করতে বা ওয়েব সিরিজ আকহান করতে যেতা বাজেট উতা খানি হাই বাজেটর অর বুলিয়া মি হার এবাকা আমি কিয়া বুল্লেতে, একচুয়ালি পয়সা যে আমি যে মনে করতারা গিরিগিথানিয়ে, মোবাইলর মাজে আইতই এহানাতে বাজেট কমিয়া থাকবে, এহান কিন্তু ভুলহান। কিয়া বুল্লেতে, যে আমি ফরম্যাটগো ইউজ করিয়ার ওই পুরা, ও ফরম্যাটগো আমি পর্দাতও দেখুয়া পারতাঙাই, মোবাইলও আহে পারতই। হুদ্দা ইহান রেজোলিউশন আমি ইয়ে করে দিতাম এতা। নাইলেতে খরচহান ক্যামেরাও ও দামে আইতইগো, উসাদে 4K, তার মাজে একদম ফুল HD ক্যামেরা উতাল আমি কাম করিয়ার। যাহাতে মানুয়ে চেয়া এহান না মাতানি যে টেকনিক্যাল সাইড খারাপ, মানে ইভেন কোয়ালিটিহান মানে হ্যাঁ, কোয়ালিটি মানে কোনো কম্প্রোমাইজ নেই মোর। উহান আর কি লাগে। এরপরে ড্রোন ক্যামেরা ইউজ অছে, বহুত কিছু আমি টেকনিক্যালি ইউজ করেছি। উহান গিরিগিথানিয়ে চেইলে হারপেইতাঙাই। এবাকাতে আমি অ্যাডভার্টাইজ করানিহান ঠিক নেই। আমি দাদা আরাক প্রশ্নহান করানি মনাউরি, মি হাদিহান তোমার CMB-র যে ফেসবুক পেজ উহানাত নুয়া করে যেতা পোস্টার দেহুরি, আগেকার হৌরিয়ল এবাকার বউ, এগুলা নাঙহান চেইতেও মানে হুনতেও নুঙেইহান লাগের আর কি। হান্তে এহান কিহান, এহান কিসাদে কররাই, এহানর খানিক দাদা কথা চুটি বাগিলে দর্শকে আরাকউ হারপেইতাই, দর্শকে আরাকউ হারপেইতাই আর কি। হায় কৃষ্ণকান্ত, তি মাতলে হায়হান। কিন্তু আমি যেতা প্রোগ্রাম হংকরেছি, বহুত নিয়ামপারা সিরিয়ালর কুংহান আগে আনতাং, কুংহান পিছে আনতাং, কম্পাইল করেছিলাং, উপির মা দেখলাং এবাকার কা এরে সিরিয়াল নিয়ামপারা দরকার। নাইলে আমারতা মানে প্রোগ্রামহান মানে ইনকমপ্লিট। ইনকমপ্লিট মনে অর। তে এহানর প্রডিউসার অইলা জয়প্রসাদ সিনহা, বারো স্টোরিহান মি নিজেই করেছুহান। দাদারে মি আরাকউ জিনিস আংকরানি মনাউরি যে এতা মি হুনলু তাই, ভিতরেত্ত খবর পেইলু তাই, এতা করতে নিয়ামপারা বাজেট লাগের বুলিয়া হুনলু। অনেকহান খানি ডাঙর ডাঙর বাজেটরতাও এসাদে প্রোগ্রাম বা সিরিজ বা করিয়ার, কররাই বুলিয়া মি হুনলু হান্তে। দাদা উহানও দর্শকরে বাগিলে হবা অইতই কিয়া বুল্লে অনেকেই 100 টাকা দিয়া আমি কিয়া চেইতাং বুলতাই নাই। কিন্তু বাজেট উগো যদি আগেত্ত হারপেইলে, কতিহান খরচ অর উহান হারপেইলে মানু নুঙেই করে বা কোয়ালিটি উহানও হারপেইলে মানু নুঙেই করে সাবস্ক্রাইব করিয়াও চা পারতাই আর কি। বাজেটর যেহান আর ইহান যেহান আংকরলে, উহানতে তাই আমারতা সিরিয়াল সিরিয়ালর বাজেট আলাদা আলাদা। যেমন এবাকা পার এপিসোড 20-ত্ত 25 হাজার মিনিমাম যারগাতা, মেরাক খানাত। মেরাক তা বারো গজেও যারগা। আচ্ছা, এপিসোড উতা মানে সিরিয়াল আকেহানাত কয়হান এপিসোড থারতা দা? আকেহান 15 হান এপিসোড উঠাইতে পারে, 12 হান উঠাইতে পারে, 20 হান উঠাইতে পারে। এবাকা যেহান আমার মেগা সিরিয়াল আছে, কিতা হীরার প্রেম যেহান আহের, হীরার প্রেমর নাই নাই কইলেউ 50 ত্ত 60-70 এপিসোড যিতইগা, এবাকা হে আরম্ভ হান উহান। হানতে উহানর তাও বাজেট 30 ত্ত 35 হাজার টাকা পার এপিসোড যেসাদেউ যিতইগা ঔ সিরিয়াল। কারণ লোকেশনর রিকোয়ারমেন্ট আছে। বারো আমার তা ভবিষ্যতে হাবিত্তউ ডাঙর যেগো প্রজেক্টগো, যেহানর মাঝে হাবিত্তউ নিয়ামপারা পয়সা হমিতই, আমি তাই রাজা হরিশ্চন্দ্র যে সিরিয়াল আহান আহের, ঔহান তাই আমি উদয়পুরে গিয়া শুটিং করতাঙাইগা। কারণ আমার তা এপেই লোকেশন না পেইয়ার, রাজা হরিশ্চন্দ্রর যেতা মহল আছে, কন্নু আছে, উতা এপেই নেই। মানে বাহিরে গিয়া, আদার স্টেটে গিয়া করতে? আদার স্টেট মানে রাজস্থান। আচ্ছা। রাজস্থান করতাঙাই বা স্টুডিও ইয়ে করিয়া করতাঙাইগা। কমসে কম উহানর মাঝে রাজা হরিশ্চন্দ্র নাই নাই কইলেউ 15 এপিসোড হইতই, অর্থাৎ তি ধর 1 লাখ করে যদি পার এপিসোড যারগা, তার কত রাজপোশাকর খরচ আছে, আর্টিস্টর উপেই যানা আনার খরচ আছে, উপেইর লোকেশন চার্জর য়ারি আছে। তো তি ধর নাই নাই কইলেউ 15 ত্ত করি 18 লাখ খরচ ঔ সিরিয়াল উহানাত। হানতে দা, আরে আরাকউ জিনিস হান মি এহানাত হারপানি মনাউরি, সিএমবিগ তে যেহেতু তুমি কতগই মিলিয়া হংকরেছ প্রোডাকশন হাউসগো হানতে, এহানাত কি তুমি তুমার নিজস্ব হুদ্দা স্টোরি তুমার ভিতরেই কররাইতা না বাহিরর অনেকও এসাদে হবা হবা রাইটার কিতাকিতি থাইতাই যেতারে চান্স তুমি দেনা মনারাইতা বা পারতারাইতা, ঔসাদে কোনো হান হইলেও দর্শকে হারপানি মনিতারা, কিয়া বুললে অনেক মানু আছি যেতায় এসাদে স্টোরি লেখেকুরা, এসাদে নুয়া সিরিয়াল লেখেকুরা, হুকাঙ স্টোরি লেখেকুরা থাইতারা। তানুরকাউ কি স্কোপ থাইতইতা কি নেইতা উহানউ দর্শকরে বাগিলে হবা হইতই। বাপ ইয়াতে আমি নিজর প্রোডাকশনেত্ত তিনহান স্টোরি আমার তা অর, আরাক আহান আমি মুনি থকপা বুলিয়া যেহান আহের, উহান এতে আমার লেখক, ডাঙরিয়া লেখক দিল্‌স লক্ষ্মীন্দ্র দা গুয়াহাটির গিরকর স্টোরিহান আমি অকরিয়ার, ঔহান ফেব্রুয়ারি মাঝে শুটিং আরম্ভ হইতই। এবাকাতে নার কারণে তাই লোকেশনর পারমিশন, যেহেতু তার স্টোরিহান মাঝে বিএসএফর কমান্ডেন্টগর ইয়ান হিরোগো অসে হানতে। ঔহান আমি বিএসএফরকা বুলে আমি চিঠি লিখেছি। ঔ পারমিশনহান আইলে আমি ঔহান করতাঙাই। আচ্ছা, এহানর প্রডিউসারগো হারপা পারবে, তা ডাঙর বাজেটহান বুলিয়া হুনলু পারা হানতে। হায়, প্রডিউসারগো এবাকাও মেনশন নাছে। হীরার প্রেমর প্রডিউসারগ তে নরেন্দ্র নাথ সিনহা। পিছেকার উহান, দিয়োহান? না, উহান আকসাদে চলতইতা দিয়োহানি শুটিং। আচ্ছা, আচ্ছা। অলরেডি হীরার প্রেম বাকাও আছে, চারিহান এপিসোড লইছে। এবাকা মুনি থকপা যেহান উহান সুপি আরম্ভ নাছে, স্ক্রিপ্টও এবাকা প্রায় লয়নির পথে। হানতে ঔহান আকসাদে দিয়োহানি চলানি আকসাদে চলতই শুটিং আরম্ভ হইতই। মানে বাহিরর মানু চান্স পেইতাই বিলা? পেইতাই, কিয়া না পেইতাই? অবশ্যই পেইতাই, যদি তানু যোগাযোগ করলে বা হবা আমার যদি উপযুক্ত স্টোরি যদি দিতারা আমি অ্যাকসেপ্ট করতাঙাই। আচ্ছা, হুদ্দা স্টোরি না অন্যান্য কোনোগই যদি কন্টেন্ট হংকরিয়া এসাদে সিরিয়াল টিরিয়াল দেনা মনে? উতাও যদি উপযুক্তভাবে আমি যেসাদে কোয়ালিটি লোক করিয়ার, কোয়ালিটি তে আমার তা বহুত মাস্ট নেসেসারি, আমি কোয়ালিটির আমি কম্প্রোমাইজ না করিয়ার। আচ্ছা দা, আমি এবাকাতে সিরিয়াল বা সিরিজর য়ারি দিলাং নাই। আরতাও কিতা কিতা প্রোগ্রাম থনার প্ল্যান করেছতা? প্রোগ্রাম তে আছে 7 দিন, যেমন সপ্তাহ না সাতহান প্রোগ্রাম ডেইলি আকেহান করে দেখতাই। যেমন 2 দিন গেলগা সিরিয়াল। আরাক দিন যেমন আমার মিউজিক ভিডিওর যেতা টপ 10 কম্পিটিশন আহান আছে। যে আমার আজিকালি যেসব মিউজিক ভিডিও করতারা উতার গজে আমি শো আহান থসি। এরপরে বার ভক্তি রসমঞ্জরি যেহান, আমার ধার্মিক অনুষ্ঠান, যেহান মাঝে আমি আদি পুরাণর য়ারি ধর, বিষ্ণু পুরাণ ধর, কল্কি পুরাণ, এসাদে য়ারি আছে, লগে মহাভারত, রামায়ণ, এতা কিতা, হবা হবা বার যেতা আমার শিল্পী আছি, তানুরেল আমি হব্বা করে উহান, আহান থসি প্রোগ্রাম আহান, উতাই তাই বুজন গিরিগিথানিরকা বুলিয়া থসি আহান। মুঙা মুঙি বারো নিউজ, যেসাদে আগে গেলগা, বারো নিউজ আইতই এবাকা। গিরিগিথানি, আমি হিরেনদারাংত্ত ডিটেইলস আমি হারপেইলাং, সিএমবিএ কিতা কিতা এবাকা প্ল্যান করেছে। হুদ্দা এতা নাগই, নিয়ামপারা লিস্টগ মা আছে, ভিডিও দিগল হইতই বুলিয়া আমি উতার য়ারি হব্বা করে হার না পেইলাং। আমার স্ক্রিনহানাত ডিটেইলস উহানে আরাকউ কিতা কিতা থাইতই নেয়ইতই। ঔতা হয়তো আগে পিছে হইতে পারে, তানুর যেতা কন্টেন্ট ঔতা, কিন্তু ঔতা হাব্বি থাইতই, লগে আরাকউ নুয়া নুয়া প্রোগ্রাম সিএমবিএ লঞ্চ করতই। নেক্সট আরাকউ সিএমবির নুয়া ভিডিও আগ আইতই, যেবাকা এ ওটিটি প্ল্যাটফর্ম মানে যে মোবাইল অ্যাপ্লিকেশনগো যেবাকা লঞ্চ হইতই, ঔবাকা আমি বারো বিএমটিভির মাধ্যমে বারো হাব্বিরে বাগেইতাঙাই। ঔ ওটিটি প্ল্যাটফর্ম উহানাত ঔ অ্যাপ্লিকেশন উগত কিতা কিতা থাইতই, কিসাদে করানি না করানি, কিসাদে সাবস্ক্রিপশন করানি, আরাকউ কিতা কিতা প্রোগ্রাম থাইতই না থাইতই, হাব্বি গিরিগিথানি গাইরে ডিটেইলস আমি বিএমটিভির মাধ্যমে বাগেইতাঙাই। গিরিগিথানি, আশা করুরি ভিডিওগো হাব্বির তা হবা লাগিল। হবা লাগলে এ নুয়া ইনোভেশন এহান সম্বন্ধে কিমে লাগিলতা গিরিগিথানি কমেন্টে যেসাদেউ বাগেইবাং। তানুরে সাপোর্ট করানি আমারকা দরকার নিয়ামপারা, উহানউ কমেন্টে নিজর মতামত বাগেইবাং। মি কৃষ্ণকান্ত, বারো সেংকরে নুয়া আপডেট আহানলো আইতু। হাব্বিরে হমা জানিয়া বিদায় চাউরি। হিরেনদা, ধন্যবাদ নিয়ামপারা।